Nah, oke. Jadi pertama-tama maulah pastel tuh lah. Nya pertama tuh adonan ganal kaya ini nah. Nah, adonan gandum ganal banar kaytu nah. Pas tuh adonan gandum yang ganal ngini diulah alus-alus pulang jadi nang kaya pentol lah ibaratnya, cuma ya teganal daripada pentol nah. Nah, teganal lo. Nah, sama ya lo. Nah, jadi yang bulat ini mamaku. Nah, aku kada tapi bisa. Jadi mamaku yang bulati rajin. Nah, ya lo, nah, bulat-bulat kaya itu pang, kaya maulah pentol itu ya lo ibaratnya. Cuma ini nih gandum. Oke. Nah, ini isinya kentang lawan wortel lo, isinya kentang wortel lawan intalu. Nah, tuh. Nah, jadi misalnya sudah dibulati kaya ini banyak ya kalo. Nah, kita langsung ke gilisan. Nah, jadi ini semacam mesin lah, mesin tenaga manusia, manual diputar kaya ini. Jadi fungsinya ini gasan menipisi adonan yang ada ini nah, yang bulat nih. Jadi kita atur dulu nih nomornya, sudah nomor satu ya lo. Ya ai, nomor satu. Nah, dah. Pas tuh kita gilis di sini, putar. Nah lo, sudah diputar. Nah, jadi tipis lo, yang awalnya bulat kaya ini jadi kaya ini deh. Nah lo, oke. Nah, pas sudah nih, hanyar kita ganti pulang ke nomor lima. Nah, ganti nomor lima. Nah, dah nomor lima. Nah, oke, sudah diganti nomor lima. Jadi fungsinya tuh nomor tuh gasan menipisi adonannya. Jadi misalnya adonannya tadi nang nomor satu, jadinya kaya ini. Misalnya nomor lima, nah coba kita lihat tipisnya kaya apa. Nah, gilis lah. Nah, ganal lo. Nah, misalnya yang kaya ini sudah siap lo, tinggal dikilim aja lagi. Dikilim tuh maksudnya dibentuk lah, dibentuk jadi pastelnya. Nah, aku julung kaya mamaku nah. Mama. Nah, dikilim nah. Kita isi kentang lawan wortelnya. Nah lo, nah, lihat nah. Jadi dibentuk kaytu nah, dibentuk. Nah. Nah, dibentuk. Nah, bentuknya pakai tangan aja, kada bercetak-cetakan. Dasar pure asli betangan aja. Nah. Nah, bagus aja jadinya, Ti. Nah. Jadi yang pastel Mang Abdul ya kalo. Nah, pas buhan tinggal buhan ikam sangai lagi misalnya handak nukar yang mantah, misalnya yang masak aku yang nyalakan. Oke, sanak, jadi kaya ini misalnya masak lah, dang kubawa ke sini supaya nyarak. Nah. Oke, sanak. Nah, jadi kaya ini misalnya sudah masak pastelnya. Nah, bisa pian lihat sorang nah. Ya kalo. Nah, oke, ini jadi ada yang handak masan 20 buting lah, jadi kubungkusakannya 20 buting nah, ada yang handak masan. Oke. Jadi orangnya nih orang Simpang Tiga yang masan nah. Nasib. Jadi orangnya nih nang masan tuh orang Simpang Tiga nah, kaytu. Nah, kita gaskan lah. Oke, sanak, jadi kita sudah sampai di rumah. Jadi kita akan ke pasar pulang. Jadi kita akan ke pasar malam, gasan maantar pastelnya. Nah, ini handak kutunjukakan ke buhan pian. Oke, jadi kita keluar pulang, kita maantar pastelnya ke pasar pulang. Nah, ampun Acil Ina 40 buting. Nah, yuk, ta gaskan. Jangan, Yuli, jangan umpat. Mandi balum? Mandi lo, mandi lo, Yuli. Acil Ina. Nah. Ya, ya, datang. Awas, eh, burdoli, burdoli. Anjang lunas, anjang lunas. Anu, 40 buting. Nah, nah, tomatnya nah. Nah, jadi bisa buhan pian lihat di sini tempatnya nah. Di muka paman odong-odong, adang lu, ada motor. Di rumah sakit lah. Awan? Duitnya kah? Inggih, ulun ambil. Nah. Lawan selain Acil Ina, selain mandaki pastel jua banyak ai jua wadai-wadai yang lainnya, kaya pisang karamel, cucur, cincin. Apa nih ngarannya, Jal? Cucur, cincin. Ini apa nih? Cucur. Cucur. Ini cincin ya lo. Ya, ya. Pisang karamel berapa rasa kan? Nah, nah, banyak, banyak rasa pisang karamel. Nah, jadi di muka orang ya, misalnya buhan pian ke pasar malam, buhan pian lihat ya odong-odong lo. Nah, pas sudah melihat itu ya masuk sedikit, nah langsung tetamu. Oke. Ya, ambil aja kalau Grab. Ya, kasih. Oke, pasarnya sudah malam, waktunya kita maambil duit ya kalo. Oke, tapi pertama-tama aku hendak menukarakan pacal mamaku. Jadi mamaku hendak nukar pacal aja nah. Harinya merintik nah. Sip. Oke. Sepertinya di belakangnya ada yang berjualan. Kita maju ke muka ai lah. Kelihatan lah muha aku lah? Hadap bae lo. Nasib, nasib, hadap banar. Pacal, pacal. Duit, ambil duit. Berapa? Duit, ambil duit. Kenapa? Berapa? Tiga, 40 buting lah. Iya. 32.000. Anu, orang jual pacal di mana sini? Tuh. Hah? Di mana? Itu tuh, tuh, tuh. Oh iya, iya, melihat dah. Nah. Bawa dulu lah, 8.000 angsulannya lah. 8.000 angsulannya lah. Oh iya, pakai set tuh, pakai sosok. Acil. Pacal. Makan sini kah bungkus? Bungkus ya. Sambal nih. Ada. Ada. Berapa? Berapa? Biar langsung apa? Kada. Enggak, nah. Ikam makan sorang. 3.000 kan lo, makan gasan ikam sorang. Kada, gasan mama ulun. 5.000. Ya, 5.000. Anak arwah Pak Mahli. Kenapa tuh deh? Ayo lah masan juga tadi tuh. Makan tahan. Kenapa, sakit tulang apa aja? Situ benar, belum malam. Jadi ayo lompat ke situ lah. Babi sana bulat. Hari ini gerimis. Lagi kada? Bisa, banyak aja. Oh, Margi. 32 mah alang-alangnya. Nasi pundutnya kada? Pacal aja. Pacal aja. Dua. Iya, kar. Tapi kenapa curutnya? Oke, kita langsung manjulung ansulannya aja dah. Mbah. Ya. Jadi nah kada ada nah anunya. Nah. Nah, anu. Nah, biar tukang 2.000 dulu nah. Ya lah. Julungnya 40.000 kalo. Iya. Anu, nah, total 2.000. Tang 2.000 ya lah. 2.000 lagi. Iya, ya. Kena mun isuk, ada juga minta. Anjur, anjuri. Ya, ya, ya. Man, Pop Ice, Man. Jeruk, jeruk. Anu, strawberry ada lah? Ya. Nah, yang itu aja, strawberry ya. Belum tadi. Oi, Bang Rahman, mana Ical? Nembak. Nembak apanya? Bah, dah. Kita buat itu ya kan? Kita itu buat ya kan? Bilang buat siapa nih? Betambah harganya atau sama aja? Sama aja. Buat yang habang-habang aja lah. 5.000 satu, 5.000 satu. Buat jeli tu kah atau apa kah? Ada. Buat tiga gratis? Buat tiga ada. Buat tiga. Jeruk satu lah. Aman, ansul. Nah. 5.000. Nah, dijual. Iya. Nah, ini dapat apa? Ulun beplastik mana? Plastik nah. Ini ya. Iya. Nah, dua. Kar. Dapat dua. Mana, mana duitnya lo? Berapa nih? Ini undang kah? Ih, seribuan. Seribuan. Undang. Ini masuk TV-ku. Nah, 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 masuk TV kah? Kada, kada, kada. Lain masuk TV, lain. YouTube ya, Bang? Undangnya nih dua aja lah. Oke, kita balik kanan aja langsung ya lo. Kada usah nukar apa-apa lagi, kita langsung balik kanan aja. Oh, Bapak beli dulu rumput ini. Mana? Rumput. Oke. Nah, berataan sudah. Nah, berataan sudah, ya kita tinggal anu aja lagi.